Sungkuo pakhat chu an lo inlang. A nuhmeiin a thisan ta hnungin a nauhai pathum chu enkawla, a nauhai pathum laia pasalte chu a nau hran a ni leiin a hmusit bik em em a. Ni khat chu sunbu an fak tumin bal a but pek tawl a, a nauhai chu an hlim tlang hle a. A nauhai chu hlim taka an um lai chun an pa chun, "Bal but ei fak ding a nih, inṭhung ro," a ti a. An inṭhung tir a, an pa chun um dan ding a hril a. "Ka nauhai vawng in na, ka thu thua in mat tul a nih. Ka thu loa in um an chun chu in duhak naw ning, in nun a mi thisan ta bok si. Nangni chau hi kan hnemna cheu an tah. In chin tak nu hi khawm ula hrie naw a," a ti a. An chin tak nu chu bal chu khek san a pek phawt a. A zoa chun a upa lem pa chu chite ṭek chau a pek el ta a. A upa lem pa chu a lungawi naw em em a. A upa nu chu, upa tak nu chu lien deu a pek a. An pasalte pa chu nau fahra nuhran a ni leiin ama chu a hmusit bik deu a, chite bal chu a pek a. Chuonga bal an fak tir lai chun an pa chun, an pasalte pa chu, "Nang ka nau in naw, ka nau tak tak in naw leiin nang chu i sanghai, i uhai fak ang ang hi fak thei naw ti ni. Ban vel naw ro, khek pek naw ning ka che," tiin a khek pek nuom naw a. Pasalte pa chu a tlak si khawp el a, a pa chu biek dan ding a hriet ta naw a, a ning ningin a khek ve a. A nau chin tak nu nuhmeite chu a khek pek a, ṭha deuin an fak tir a. Film a hung intlak, a upa tak nu chu a kin ba, "Nang upa tak nu ina in ṭhang ta a," tiin a upa tak nu chu bal chu fak ding chu a kin ba a. Chuongchun a khek pek lawm lawm a, a naupang tak nu chu an ba nawk a. "Ka naute, ka nau, naupang tak," a ti a, dut ngawi ngawi chun a ngaituo a, "Nang chu in ba dal ka che, nau tak tak ni lo, ka mawphurna i suk rik mei mei," tiin pasalte pa chu lunghnul takin a nuor a. Chuongchun a pa'n, "Hienga a mi thaw nasan hi iem a na?" tiin, naupang ti khawm ni sien la, a lungrila chun um a tih. A um dan chun an thlahrung khawp el a. Film chu hung intlak. Chuonga sunbu an fak tir zo hnung chun a chin tak nu chu tui an dawn tir a, pasalte pa chu an dawn tir nuom el ta naw a, pasalte pa chun an pha lam ning a tih, a duh el ta naw a. Chuongchun lunghnul tak chun a pasalte pa chu a ṭap a, zan a hung ni a. An zalna ding puon a pha pek a, a chin lem nu nuhmeite nu chu puon an sil tir a, pasalte pa chu, pasalte pa Reuben chu puon an sil tir nuom el ta naw a. Pasalte pa Reuben chun a sangnu chu a barak samah a lo man a, a lo vuok chu, "Papa'n nang a dut bik bok che," tiin a lungrila nat si hai a sangnu kuomah a lo hril a. Chuongchun a sangnu chun ieng a ngai loin a pa kuomah a hril nawk a. A sangnu hi hmur a thiem bok, a pa kuomah an nawn nawna upa ti dan angin a lo hril pei leiin a pa chun upa chu hmusit ta em em a. Tui suna hin insil tir dingin an thuomhnaw hai hlip rawh a ti a. A upa chun hlip nuom thak loin a um a. A sangnu chu a hmai chu a phi pek a. A sangnu chu a hmi dawngin thip a. "Reuben, i sangnu inhrukna ding va la rawh puon, va la, va inhmaw rawh, inhmaw rawh, i sang a ṭap," tiin a upa Reuben chu a zuk rau hmuk hmuk a. "In awi khawp el maw? Ieng nau lawm lawm a nih, i va awi lawm lawm tu mi pu am a nih," a ti vel a. A sangnu hmai hrukna ding chu a va lak a. A sangnu chu imu a hung suok ta, an pahniin an imu a hung suok lai chun, a sangnu chu a pa chun, "Hung rawh, bawinu, pung ka che," a ti a. Chuongchun a sangnu chu kap a. A upa Reuben chun, "Papa, kei khawm mi pu ve ta la. Kei khawm ka imu suok ta, mi pu ve rawh," a ti a. A pa chun, "Reuben, lai khan lo zal rawh. Thungna khan lo zal mei mei rawh. Nang chu i sang ka puk hi hmu naw maw?" a ti a. A pa chun a rau a. Reuben chun, "Pa, ka sang chu i puk a, ka sang hi i dut bik reng reng a nih. Kei hi i mi hmangai naw a nih," tiin a pa chu a en en a. A pa chun, "Naupang tete, i mi sel pei. Khan lo thung mei mei rawh, i imu suok naw leh khawlai leng la. Annawleh, khalai khan lo zal rawh, i imu suok leh. Inda naupang tete, i mi sel sel," a ti a. Chuonga a sangnu a puk ṭhat zo chun, Reuben chu, "Khan zal rawh, thungna khan zal mei mei rawh," tiin a naupa, a upa lem pasalte chu an um naw sa sain an zal tir tum a. Chuongchun a upa lem chu a hung ṭap el ta a. "I sang lak in awi in ka tih, khan zal rawh, i zal nuom a ni naw, i imu suok a ni naw. Khan lo um rawh, i sang lak in awi ka tih," tiin a upa chu ṭap sa sa chun thungna seia chun an zal tir lui a. Chuongchun a upa chu nasa deuin a ṭap a. A sangnu chu dut deu chun a puk a, an awi a. A upa chu ṭap lawm lawm chun in thungna seia chun an zal tir a. A upa chu nur pumin tuola chun a tlan suok a. A unu chun, "Bawite, hung rawh, hung rawh, ken pung ka che aw," a ti a. A sangpa Reuben chun, "Aw, aia u, mi pu naw rawh, Papa'n a mi puk nuom nawh. Papa'n Betsy chau a puk nuom a nih," a ti a. Hi Nau Fara film recap hi a en zawm in lo nuom a ni chun like le subscribe kha mi lo hmet pek inla, a zawmpui kan hung insuo nawk pei ding a nih. Inrengin recap en thuhai po po ni hmangin hoi seng ro.